Doauã ipostazi. Apufusi poetlu ta sh-scrie rãmãneashti. Vrea s-lji facã fratslji a lui s-achicãseascã tamam rãmãnj. Cãndu u vidzurã rãmãnjlji aistã scriari paraxenã, ncruntarã spata a sufrãntsealilor shi dzãsirã a poetlui tsi s-ardea ca tseara, ma elj nu lu videa, cã ta s-aducheascã tamam poezia a lui, prindi tu unã limbã xeanã s-u ngrãpseascã. Cum nu lj-aducheashti vãrnu dip? Elj u au suflitlu mplin, nu ncapi altu. Poezia a lui prindi s-hibã nafoarã di suflit, ta sh-declarã suflitlu a lor. Poetlu, cari lji vrea multu di multu fratslji a lui, apufusi shi si facã curbani. U featsi inima lemn, shi cu cundillu di lemn ahurhi, scrie tu limbã di aradã shi xeanã. Shi u dusi dapoi poezia la armãnj, bãgatã shi chindisitã tu unã limbã xeanã, s-mushuteadzã suflitlu a fratslor a lui vrea, cu suflitlu a lui ascumtu shi nealãxit. Rãmãnjlji, cãndu vidzurã aistã poezii alãxitã cu stranji xeani, adunarã budzãli shi lu prozvulisirã dzãcãnda: Shi un poet tsi mizi lu avum, nu s-tsãnu tsi nu s-tsãnu pãn tu soni. Moartea aproapea. O, searã vinitã ca zurleatsã di dzãlili cu sori a ficiuramiljei. Strilaclu anvãrligat di dzeniuli verdz, geamitli a meli bãtãrni pasc iarba cãrtsãconja hãraui a cirei. O, la pãduri tsi apunj cãstãnjats oclji, dit mãnjli goli a singuritorlui arãchiushirã fira a dzãlilor mãtsinati. Ah, moartea aproapea! Aidi s-cãftãm rigeai deadun. Sãrãmã pi cãpãtinjli caldzi chelia tsi dizlãxirã sherchili a vrutslor vishtidzats di timnjamã shi du-ti la mãrmintsea suflitlor a noshtri, tsi cad agudits di timãsirea ntorcã tri pãpãnj, tu azbuirarea lor aclo sus, cãtrã muntili a singhinisiljei. Tu sãndzili a meu. Nu shteam cã tu sãndzi nj-avea criscutã ponj. Intrai tu sinea mea shi cu cãravea dorlui, pit undili a sãndzilui a meu, mi dush cu cãravea, pãnã agiumshu mardzina di armãnj. Aflai aclo stricãtori spindzurati tsi chica sãndzi, armãnj tsi aduna lilici di lapti. Ma cãndu vidzui ncloclu ca feati tãljati zboarli a noastri tsi nu dãdea suflit, cãndu vidzui muljeri cu mãnjli tu cusitsã shi zboarli tsi si scria tu zghiclu a lor, cãndu aduchii cã tuti aesti undzea tu sãndzili a meu, pistipsii cã noi nu va murim vãnãoarã. Turburat. Ashi eara scriatã ti mini. Mutrits tu prosuplu a meu turburari, tu ocljul atsel ndreptu sperantsa, mortea tu stãngul cu bunetsli a ljei. Tu amarea ali sperantsã alagã cãravea ali morti, tu morti s-avdi cãravea ali sperantsã. Tu frãmti nj-ascapirã un sori di gljets. Cã ashi eara scriatã ti mini, tu negura a chirolui unã luninã astimtã. Murlu a grãshariljei. Nolgica di noi, vruta mea, e sculat murlu a grãshariljei. Plãngul a meu di tricut, mizi mi tsãn pi cicioari. Aclo dupã mur iu nj-eshti, nãdia mea va ashteaptã, sh-ma nu e astimtã aclo, cinusha va s-u aibã caldã. Ma blãstimat escu, vruta mea, mi aflu totna nolgica di muri, aclo iu disfac unã firidã, aclo ved totna arãzvãturi.